Ya, sate mo pande nami, marga Bendurian, lako puluh suruh dipasu-pasu ndai kene kula-kula nami Puang Bena marga Situmorang, Puang Manalu. Karna pande nami, sebelum kita tumatak mengkusok kami ndai kene Puang nami, Puang Bena marga Situmorang. Karna isen ngo oles berru nami, berru takal peggu, lako pesakatken oles katakenken. Bisa pesakat kami kula-kula nami. Meranyal dan mermulang ngo pasu-pasu. Bain kene mo lebbeken gendang mula-mula idi. Bain kene mo gendang lako pesakatken oles idi. Gendang ele-ele idi. Iya. Iya, sudah. Disuyuk kula-kula idi. Mo uruk-uruk na gendang suk rame ia bak reben. Maseh ni Tuhan iberre banta ukur gendang, janah ulang mo kita kade-kade. Iya, mo tuhu. Karna nai partua nami, puang nami, talok nai pesakat kata ndai kami. Imo pemberre ndai nai pesakat kami mendahi kene. Aku permisi lebbe sekejap. Manang pe kata Tebba kubain, nggo kata Pakpak mi idi. Lebih jelas ngo kata Pakpak, kata iku mula pesohken kata pasu-pasuan en. Jadi di ho amangboru. Ompu Parel Doli, las rohanami di bagasan manogot on. Nunga dipatupa hamu ulaon ngerumbang, kata Tobana ulaon pasahat sulang-sulang hariapan manang goarna galang mangolu. Jadi ma nuaeng adat na timbo di hita, di hamu, songon i nang di hami. Las rohanami. Sadari on sahat tu marsogot. Parjolo dohononnami di amangborunami na matua. Anggiat ma ditambai Debata tongtong hahipason di ho dohot torang ni roha di pardalanan ni ngolum, manang sadia leleng nai na indahon ni Tuhan i, tetap ma sonang roham di bagasan ngolum, jala tiur pikiranmu tongtong marsihohot tu Tuhan sitompa hita. Pos do rohanami, Debata na mangalehon pasu-pasu di ho tu joloan ni ari on. Andor hadungka tanggo ihot ni lombu, tali pasa tanggo ihot ni horbo. Nangnang ma ho saur matua, paihut-ihut pahompu, sahat ma tu na marnini dohot marnono. Emma tutu. Di hamuna angka pinompar ni amangboru on, laenami, dohot angka berenami boru-boru. Parjolo, asa satahi saoloan hamu tu dolok tu toruan, khususna di anak dohot boru ni amangboru on, satahi saoloan. Songon dos ni roha ni angka na marhasadaon, asa dapot songon nidok ni situa-tua, masiamin-aminan songon lampak ni gaol, masitungkol-tungkolan songon suhat di robean. Jadi alani i pos do rohanami di pardalanan ni ngolu ni amangboru on, manang sadia leleng nai, tongtong sada rohamuna. Dioloi Debata ma nang tangiangnami songon hami Puang Bona, marga Situmorang, songon i nang Puang Manalu. Lam ditambai ma di angka pinompar ni amangboru on angka timbo ni pangkat. Ditambai ma nang angka hagabeon, ditambai nang angka las ni roha, ditambai hatoropon ni pinompar. Asa sude angka pinomparna, tubuan laklak, tubuan singkoru, dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru, donganmuna saur matua. Aku isen kirana mewakili Empung Raja David. Empung tak. Bagi ma puhun ndene, pabulon, bo bapak. Kebetulan pinempar Raja David, mulai Salak nai mana sikel. Makana manang kade ulang sipata, berat kuakap. Karina kena campur. Sementara usiaku enggo mo hampir-hampir lanjut ma. Sipata berpikir aku bagi ngo ndia. Ise mo generasi kaduan untuk melanjutkan akan hubungan kekeluargaan, kate sipata. Jadi mendahi silih nami, silihku, sebenarna ngo kesal kubege bari rencana ndene main acara mengrumbang. Saminggu kupema, oda lot berita. Tellu hari si lewat, baru roh bebere. Bah, ia lit mangkup pe aku, batinku. Isi mo lolo kukuleh ke silih. Berarti oda keppe lupa silih. Aku na kurang sabar, katengku ma. Jadi dokkon ma, hari Jumat, puhun, lot acara persulipan. Hadir ma ke, nina. Ue, ningku, roh pe kami, kenampun dening. Imo pekiroh nami da ke silih. Jadi molo aku arnia, mulai kedek-kedek nai, oda pernah kubettoh tellu namberrungku. Empat ngo kubettoh. Makana sipata tanda tanya aku molo mendokkon tellu nina, oda ningku. Kena kade? Tahun 53 mo bapa pindah i Salak en nai mi Sidikalang. Cuma i Sidikalang pe kami, asal lot acara be namberrungku, mamberru i Napatolong en, aku sipata ngge iembah. Mangan picaten mo dirisen. Jadi dak bagi, dak lalap. Jadi cerita nola mo inang. Memang empat nina, kena inang boleh bettoh. Berru Tumorang keppe dak idok Boangmanalu. Jadi bagi mo soh mi itenggoi Tuhan namberru ndai gabe bettoh inang mo. Tuhu keppe berru Tumorang. Beken empung en kesayangenna. Mulai kedek nai, en mo i jolo ni empung sampe dewasa, sampe kitulusi jodohna pe empung Raja David me. Jadi en mo kesayangan. Makana bagi inang arnia molo cerita bangku, cemburu ia, berlebihan. Nah, jadi enggo kessa mo bagi, ipejae mo, i mo mi Napatolong en. Makana asal masalah Napatolong, empung raja, bapa tetap siap. Kan bagi ngo, silih? Nah, jadi bagi mo da ke ceritana. Jadi ulang bagi, artina kita i Salak en, mulai kuso-kuso, kasa Boangmanalu. Bagi mo cituk turi-turinna. Jadi berru Tumorang pe nang Boangmanalu i. Bagi mo pengakap nami sidekkah en. Jadi kami, dos mo perasaan nami. Bagi aku mi namberrungku, dos mo delo kuledaken. Sampe si paling lucu lot ngo cerita cituk. Tikki roh bapa ki inang narpun pangan. Keppeken abang arnia, ia lemmo atena takal manuk. I sapo nai kedah bangku takal manuk i nina. Pas menggebereken mi mamberru en, pesakat bapa ki inang panganen. Ikui tidak inang en. Jadi kade nina turang en, takal manuk i bangku nina, imo na lucu dak kuakap. Imo na terlupaken aku teringat mi abang. Apalagi abang en dekat kalohon deket turang-turang karina. Janah sayang kalohon. Jadi bagi mo sidekkah en, artinya molo aku pribadi, karena aku langsung merasakan bakune kasih sayang mamberru ba aku, namberru, bagi ma mi abang, bagi ma mi bapa, en mo si so terlupaken sampai menjalo lembah be bapa. Pasu-pasu Tuhan, bain mo lebbe gendangna, asa kupasu-pasu kami pemerrun nami. Sembah kula-kula i, marga Panggabean, bain kene mo gendang suyuk-suyuk. Suyuk kene, sembah kene kula-kula i. Suyuk kene kula-kula i. Jumolo ma tapasahat, apalagi kan di rohanta tu Tuhanta, pada tingki on boi hita marpungu di bagasan na ipason. I ma siala na paindahi Tuhan laengku dison. Kota kaberek saluhutna. Sai anggiat ma Tuhanta na mandongani hita saluhutna, mangalehon pasu-pasuna di hita saluhutna. Tuhan mulai. Mansai denggan situtu do dibaen hamu ulaon muna, adat muna tu angka hula-hula muna. Jadi dohononku ma tu lae, sai anggiat ma dipasu-pasu Tuhanta lae dohot angka pinomparmu, angka bere nami, pahompu. Sai paganjang umur ni lae, di bagasan hahipason. Asa adong laho mangalehon angka nasehat-nasehat tu angka pinomparmu, angka bere nami, pahompu. Lae, sai jumolo ma pasahat hamu tondimuna tu Tuhanta, ai dulu lae Ama ni Ida. Nunga dibaen hamu adat laho mambaen patupahon na denggan tu angka hula-hulamuna saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Hamu angka bere nami saluhutna. Dohot burju-burju hamu tu lae on, bereng-bereng hamu, ai nga matua lae on. Dang sai binoto, ai naeng dia ma roha di angka na matua. Jadi tu hamu angka berengku dohot borungku dison, bereng hamu lae on. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu bere angka pasu-pasu, ditambai pasu-pasu tu hamu. Kami hamu bere nami dohot boru nami dison, dohot anak boru nami. Asa tongtong dilehon Tuhanta di hamu bisuk hapistaran. Tu berengku si Sahat, naeng ma dijalo ho bere tamba ni angka silas ni roha dope. Jadi pangidoan sian tulangmu, unang ginjang roham. Ingkon toruk do roha. Tongtong ma ho diramoti Tuhan. Dilehon dope, tambai angka pasu-pasuna tu angka berengku sude dison, angka borungku dohot pahompu nami. Sai unang lam lupa ho manangianghon lae on, asa tongtong di bagasan hahipason ibana, lam tamba nang umurna tu roha nami. Nian anggo secara adat di hami, hami do pasahathon ulos tu hamu. Alai argahon nami do hamu di hutamuna. Sada penghargaan na mansai balga do hilala hami. Jadi mauliate ma di hamu pamoruan nami Banurea sasudena. Sai anggiat ma didongani Tuhan hamu sasudena. Sada kebanggaan, molo bereng ho laengku boi mendidik sude angka berengkon. Terkenal do lae on. Sian si camat mulana i molo andorang hubege kabarna. Boi jadi Sekwilda, boi jadi anggota DPR, sahat perwakilan ketua DPR. On sada kebanggaan. Jadi, nang di berengku, nga sahat tu berengku nuaeng tongkat estafet i, ate. Molo kopral do natua-tuana, ho boi ma pinomat sersan. On sada kebanggaan. Jadi, songon na nidok ni abangku nangkin, jumolo jo Tuhanta. Molo karejo ho, tarlumobi di borungku dison. Istri sangat berperan, apalagi di pemerintahan. Pada saat ini banyak rusak keluarga karena istri. Ala ni angka na masa nuaeng, korupsi. Jadi, ganjang dope pardalananmu be. Anggo songon na nidok nangkin boi gabe gubernur, anggo ahu minimal menteri. Asa terkenal jo. Amin. Hutanta on, hutamuna on. Dang gubernur, menteri. Mungkin molo presiden maol dope i, ate. nami lako kisiuk-siuk. Kerna lolo dekket sampang ukur nami, bagi mo ulaan en mengrumbang partua nami. Jadi bengket mo kene siuk-siuk i. Kesukuten mbelgah, lako kisiuk-siuk tong dengan sebeltekna, ala enggo sampang ukurna, bengket mo tong kedang siuk-siuk i. Jadi, ami si, bersiap-siap ko Banurea si pertama. Jadi, perhatikan tunai, asa bersiap-siap dengan sebentar nai mo keturunan. Memang sedekah en, kono ngo raja i Napatorong en. Kono ngo terkenal soh mi Sumatera Utara. Terlebih kono i Dairi pe terkenal. Soh bagi ma dedahenku si Sahat, nggo ma ia menjemak Israel. En pe sada kebanggaan ngo banta kita i kuta i Napatorong nai. Berrunta imo tikan i si Munte. Soh i Medan i terkenal. En pe keturunen i Napatorong nai termasuk, termasuk horong en. Baongkus mo kutanta en. Jadi ngo nola ibakin tonga si en meruang melate mo tonga. Sada mo arihta karina. Sehat-sehat tonga, panjang umur, itu paling utama. Jadi bagi ma ku mendahi dedahenku si en Sahat. Asa ibettoh kono ia, sejarah kita i Napatorong nai sakubah kalak i bangsitu. Kami mo empung situan, enggo, baru kene mo empung peduaken. Petelluken mo no empung kalak en, John. Peempatken mo kalak Tonga Dena. Lima kini imo empung Nangacem. Oda lot keturunen nai. Jadi empat kita merketurunen ngo empung arnia. Asa ibettoh ko ambia. Jadi mula kaduan, horong ise ko dok deba nina kaduan. Boi na tong. Apalagi kono terkenal. Apalagi aku i Medan ede na, horong ise ko nina. Kubagahken mo sipata. Oh, horong kalak Sahat. Horong kalak si Joni, horong ni kalak tonga ena, pawinna, kalak Lamsah, adi nang ulit deba nggo i kade deng Balige. Otan, bani otan ni koke tong ini. Enggo pernah nggo kami Balige merpesta misi. Jadi asa ibettoh, adi. Ate pengetuhu. Kerna bagi mo pendengan ni Tuhan mendahi kita, soh mi bergin naren, bere kita mengkini dua. Jadi bagi mo tuhu abang. Ko mo tuhu abang. Tapi nggo pe tua-tua ko, mungkin sada mungkin mo ke bapa nia, tapi kerna memang kena tutur i bagi, ya terpaksa mo aku merabang. Jadi bagi mo tuhu abang. Mula si kubettoh, ulan si bagen, apalagi turunenta Empung Pudalngah kuakap, en deng mo kuakap si Pudalngah. Bangga ba aku, Bang. Bangga kami karina. Mungkin sideban-sideban nggo memang mengrumbang, begine begono. Tapi mula kita turunen Empung Pudalngah kuakap, untuk pertama kali en deng mo, Bang. Mungkin sada kebanggaan mo mendahi kita turunan Empung Pudalngah. Tapi kade ma ini, memang basa-basa ni merkuasa i ngo ba mo, Bang. Sehat ko, Bang. Soh bagendari, bagi ko benget rupa kita pe Medan rupani, soh bagendari kuidah sehat ko, Bang. Jadi pertendi dua ni mo kotono abang, panjang mo umurmu abang, mengkepkep aka kempumu karinana. Ba dukak mo kubettoh memang isikolaken ko ngo karina asa boi bagen. Mula oda sikola dukak en bang, oda lot karejona, ras bakune kita oda mungkin boi bagen sibahan ulan. Tapi bagi mo abang, panjang mo umurmu abang, idengani Tuhan mo ko, asa lot tong mengajari kami dedahenmu, soh mi podi ni ari en abang. Bagi mo kateku ranaku mendahi abang. Sisuyukun dengan sibeltek nami, kene dengan sibeltek nami roh tellu empung nai en mendahi kesukuten. Jadi bengket mo gendang suyuk-suyuk i. Tapi abang, enggo naing mengrumbang, naing idah ko mo kami tumatak ti. Asa kukelilingi kami ko, Bang. Ai mo arti ni mengrumbang. Tumatak kami, kulilingi kami mo, idah kono mo dedah-dedahenmu en karina soh mi pineparmu. Lako mengkelilingi ko. Menandaken enggo sampang lolo ukur nami, enggo ko tua-tua, mensigar mo adat mi kula-kulanta karina. Jadi bas ketika en, mendahi kene pande nami. Naing mo ko tumatak kami, asa idah abang nami en. Lot deng rana tambahen? Naing mo kami tumatak, asa idah abang nami en. Asa bain kene mo gendang merdemu misi. Jadi, Naing, mendahi kami, kami dengan sibeltek bahwa acara mo mulai senai, bernginen asa baremben. Imo ibas acara kerja baik, imo pengrumbang daripada bapa nami, orang tua nami, imo tonga nami. Ibagasen nai tonga, kami dengan sibeltek secara khusus aku i Magar nai. Bapa nami berpending mewakaf kami dengan sibeltek, sibeltek roh i Magar nai. Karina baremben. Tapi imo bernginen lebbe sibain pembukaan. Imo ibas acara pembukaan en, roh kami dengan sibeltekmu, anakmu i pergulungmu. Ibagasen nai tonga, en sada perhai mo bamu en. Artina perhai, ibagasen ko mengerumbang, sehat-sehat mo ko jalan kenen. Panjang umur. Asa boi kami akka dengan sebeltekmu, anakmu, lako penjalon ajar mi jolo ni ari. Asa bagi mo dengan sebeltek nami. I dengan nami, bagi ma ngo, i dengan nami sida berru, anggi nami, turang nami, silih nami karina, bebere nami karina. Asa sada mo rananta karina, sada mo rananta ende, lako main acara baremben ibas pengerumbang, acara pengerumbang. Karna bue deng ngo akka tamunta baremben roh. Na lako roh mi bekasen menghadiri acara ibas baremben. Imo rana mendai kami nai, asa ndaoh mo hali, ndaoh halangen baremben ibas acara. Kami sui-sui tonga nami, asa makin juah-juah ia gedang, makin gedang umurna. Naing roh mo kami dengan sebeltekna, beke mo gedang sui-sui. Baremben, i ari baremben, lako irumbang puhun empung Parel. Kan kami nai mendokken, maseh mo ate Tuhan. Asa makin merkenijuah mo kita karina. Iberre gedang ni umur. Si kedekna tong mbellen, situa-tuana melaun tua. Lumobi mo mendahiken puhun nami isen. Asa makin itambahi Tuhan gedang ni umur bagi dekket kesehaten. Kerna kuharapken kami deng ngo ajar sipeman nami kan puhun nami nai. Asa makin njuah mbengis puhun. Lumobi mo baremben makin itambahi kesehaten. Asa makin merkinijuah lako pemudu-muduken kami karina. Bagi mo nang ndahi karina turangku dekket edaku. Maseh ate Tuhan, makin ipetubuh mo, tong mo bagi sodip ndai, makin ipetubuh mo ndahi kita kesadaan, kelleng. Kerna kelleng dekket dame ngo sipelgakna. Jadi, cukup pengidon ndai, maseh ate ndene, ulang laho sodip ndene ndahi kami. Ulang laho sodip ndene ndahiken kami. Asa ibahan kami i jadi, asa boi iekkekken kami kade ulan ndene, kaduan i podi ni ari. Jadi mela lot mo kurang rananku, itung bagian pe kami, takal pukul itu udah pikir. Baremben kami, bagi ulang tahun kami baremben. Jadi, maksudku isi, bakune ukur, bakune bakin. Bagi mo dah, turang dah. Ba, mela lot mo kurang rananku, asa si mendena mo mahan si cekep genti. Mula si mada jadi, belang mulai kombi, gedang lako pengan. Terus, bagi mo. Roh selaku berubah nurea. Ikut pegu. Ndahi ke karina kula-kulaku. Sodipken ke kami karina. Asa njuah njerdik, kena pencarin. Ke pe bagi ma sodipken kami karina kula-kula nami. Panjang umur ndene, murah rejeki. Ulang ke megar-megar karinana kula-kula nami. Nang bagi ma tonga. Panjang umurmu tonga, ulang ko magin-magin da tonga. Asa lot pengidon nami ajar bamu nai tonga. Kerna ko nai ngo kessa tonga. Nah, ajari kami da tonga. Bi asa pe mo, nang pandang sia. Ketimbangen en. Sado kung kami en harus banting tulang. Mula kata banting tulang, oda laku iri dah, tapi harus bekerja keras. Hebat en. Jadi lias ate mo puhun. Kerna ningen sejarah, puhun memang anak ni raja. Memang betul-betul ini, ini kuta heboh ini. Kete pe kuta en sena ngasip dua hi. Semua, oda hajar en. Ibagas seni dah ko, bisa kita pe, pinempar ni puhun en memang. Terlebih pinempar empung ningen mo. Bana i pemerintahan, bana si pembuat i, pandita pe si naing, i purus. Mantap, Bang. Heboh en. Besok kita. Jadi untung saya patut kita mendukung jasa dari Tuhan memang. Betul-betul memang. En patut kita syukuri. Jadi pendukung en patut kita syukuri. Mbue kuta, belang, tapi oda mo aku ibas. Imo hebatna memang. Jadi, lias ate mo ibas program ni puhun, dekket aka silihku karinana, aka impal nami, musa sada kata ke, lias ate isuk ni Tuhan. Mula oda sada kata ke, mungkin oda boi terjadi. Mula kepeng tah cari kerina i. Jadi, patut kita bersyukur kan ini. Jadi, kami pe atas nama berru, nenteng ngo i tetel. Mai berru tu Solin kan. Ya, i Bancin. Bangker ding. Entah tadi ding dokter ina dokter en. Pokokna, berkesimpulan puji syukur kepada Tuhan, bahwa kita berpulung bagi berdimpu i kuta en. Tiga ni pelok kuinget. Masalah tadi ngo, tikki hama mate, berhasil kita. Boi mengusut undang patologen di kota sana. Yang kimangi. Oda ngala kari dah. Cuma kan bungi. Nah, pada boi kuta pas yang kesundai, oda boi. Kau ada deh. Mana itu betul? Oh, hebat. Sangat kerina. Bagi mo nang begenon tateng yang tanya Tuhan sama dia terus nang bagi. Menambung terus. Nah, tapi engket makan duit. Asal merlolo ate kita kerina teng. Memang enggo molo ku jolo kami kosan. Oh, dulu, kata ikutan yang bunuh oda pernah meter. Oh, terima kami. Jadi lias ate mendahi Tuhan, lias ate mama ndai terlebih kerina kula-kula nami dah. Oda pellin puhun, tetunat, cuma sebetulnya. Nah, kan ulang sada mo karina tamiang ndene, ndai kami aka berru ndene. Jadi sada ndai kene, sada ma tutu ndene rupani idah kami. Tutu enggo semangat nami duen. Wah, mula pete hal keraci. Tangan ulaan. Enggo kutungan kami, kena bari kan ulo. Tunggu saripe kami, berpuluh kami isen. Enggo kene, enggo kutungan kami. Kula-kula nami. Imo lolo sabang ate nami berketigen, makana kami ndai oda pun berliat harus banting tulang, oda tulang i perjemah ke sini ban, yang penting kita bertugas mulai dari na so berremben, tuhu mo, asa selesai mende ulaan puhun en. Kerna sada sabutuha. Isa i oda bu memende. Jadi, imo ranakien kena kami ndai perinang ningin mo, mana berbapa-bapa, tuhu naluk deng ngo i mengikuti, Tumangger, Bancin. Jadi, musa kaliang aku lias ate janah njuah-njuah banta kerina. Makin pesta bang bain pun. Woi, makan bang bain. Melias ate mo mendahi Tuhan, berngin en. Kena ngo pulung kita keluarga merkite-kiteken ulaan si untuk berremben. Isen kami pinompar Tumangger terurukan mendokken pergulung tenten merkiteken ulaan en boi pulung kerina pinompar empung. Isen pun kami kena berTumangger. Ya, mungkin lot ma kekurangan dan kelebihan. Isen kerina bagi pendokken kalak silih ndai kerina ndai. Ya, mudah-mudahan Tuhan memberkati kerina. Bakune sura-sura ndene, sura puhun, bagi kalak silih, bagi kalak bayo kerina. Ya, Tuhan memberkati. Soh mo ki sura-suranta kerina. Betul. Bancin. Jadi lolo sampai teman nami pun. Kumerna nggo bagi gedang berpuhun, bagi tong kuideng gedang puhun. Si merandal mendahi kami, terlebih mo mendahi silih nami, impal nami isen. Kumerna kasa idok kami lolo sampai teman nami, kerna bagi kata lidah ndai, Solin, oda piga boi kalak mahan ulaan bagen. Jadi melias ate mo sipsakap mendahi Tuhan. Kumerna iberreken ngo ukur persada bagen, mendahi silih nami, bayo nami, tulang nami, impal nami isen, pariban nami. Boi sada kata ke, sehingga boi terjadi ulaan en. Jadi, melias ate mo sipsakap mendahi Tuhan, kumerna karina ini berkat basana ngo i.